کرے، مشکل ءِ کہ زندگی ٹی سہارا برے، سہارا برے۔ ہو درد وارن کھاں پچھو، اللہ کیاں تھا گزارن راتڑی۔ توں چھڈیو بگمان نہ چھڈیو آ، توکے چاہیندم یار۔ السلام علیکم۔ شرزارہ کی اینو بسنٹ مستونگ جیل۔ مستونگ جیل نا اسہ تاریخ اسے۔ دا جیل کہ ارے خان قلات نا دور اٹ جوڑ مس۔ اے وخت آ دا کچہ اسکہ، دا دیوال تے خنرے کہ داسہ پکا ءُ۔ اے وخت آ کچہ ءُ جیل اس اسکہ، منہ قیدی اسرہ۔ وخت تون اوار اوار نے خبر ءِ کہ جیل پکا مس۔ اینو داڑے تقریباً 50 نا قدر قیدی داڑے اریر، مچ کہ زیات مرور، اور اوفتا مسئلہ غاک انتو او حوالہ ٹی نن قیدی تتون ہیت کینہ۔ اول برینہ، داڑے حاجی محمد شریف لہڑی صاحب سلوک ءِ، ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ جیل خانہ جات مستونگ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ دا جیل انا بارہ ٹی کہ پر مسکنو جیل اسے، جی۔ قلات نا دور جوڑ مسنے۔ دا وخت آ دا جیل انا صورتحال انت ءِ اور داٹی اٹ قیدی و مسئلہ غاک انت؟ داڑے سر، 46 قیدی ان تو اسہ فیمیل اسے، اسہ جیونل اسے، اور ننا مسئلہ دیر انا، خاص طور پر ننا دیر انا مسئلہ ءِ۔ اور داسہ گرمی کہ تو بھاز مرے، اور دا وخت ہم مطلب ننے سہولت آک اریر۔ اور ہفتے ٹی اسہ دے بریک واٹر سپلائی، اور ہفتے ٹی اسہ ٹینکی اس نن دیر انا خواہفنہ، ننا ہم سہولت آک باقی اللہ پاک نا احسان آن بالکل خیر۔ تو دا دیر انا سہولت ءِ دیر پورو کیک؟ سر، او پی ایچ ای نا ہراکہ محکمہ ءِ، اونا ذمہ داری ءِ سر۔ تو داڑے ٹیوب ویل یا دنو گڑا اف؟ جی نہ، داڑے افک سر۔ تو داسہ او امر پی ایچ ای اٹ وخت اٹ نم کہ ٹینکر راہی کیک؟ جی نہ، او واٹر سپلائی نا تھرو مطلب ننے پائپ آک دے پائپ آک جی سر۔ ٹھیک ہے، تو او تو پی ایچ ای پاروئی کہ داڑے جی ہو سر۔ دا کم ءِ۔ او ٹائمنگ ءِ تینا مسے بڑھائی پہ بس۔ جی ہو، ٹائمنگ۔ پی ایچ ای نا ایکسین؟ ہاں۔ او تو سر۔ پین داڑے قیدیک سہولت اٹی ءُ یا بالکل سر، فرسٹ کلاس ہوتے ہو، قیدی تیان ہم نم ہرفنگ کے، بالکل اللہ پاک نا احسان آک ہوتے، ہر سہولت ارے، ارغ نا تا سہولت ارے، ملاقات نا سہولت ارے۔ جی ہو۔ صحت نا سہولت؟ صحت نا بالکل ننا میڈیکل آفیسر ارے داڑے۔ جی ہو۔ سینئر میڈیکل آفیسر ارے اور ڈیلی مطلب تینا ایلو آ برے، اراکل کوڈر نن تو۔ نن وزٹ کرین، گڑاس قیدی تیان ہرفین، او پہ کہ داڑے دوائی کم ءُ کہ دوائی نا سر ہراکہ ننا بجٹ اسکہ، او بجٹ ننا کم کننگانے۔ جی ہو۔ بس دا دوائی نا او مسئلہ ارے سر، پورا جیل آتیٹی ارے بلوچستان نا۔ نا پن ڈاکٹر عبدالرحیم ءِ، ای چیف میڈیکل افسر اٹ، ہیلتھ انا کنڈآن کنا پوسٹنگ ءِ، لیکن چونکہ سیکرٹری صاحب ننے کہ ارے داڑے تعینات کرینے کہ بھئی جیل اٹ نن تو ڈاکٹر نا سہولت اف، نی تینا خدمت آتے ہمون پیش کرس۔ تو دا ٹائم کہ ارے ای سینٹرل جیل مستونگ کن کہ ارے ایز اے میڈیکل آفیسر کاریم کننگ ٹی اٹ۔ نی دا پا کہ دا انت مسئلہ کہ دا دوائی کہ رسینگپسہ یا ہرا دوائی کہ اسہ قیدی سے ضرورت ءِ او ملپک تہ؟ سر، دوائی ہرا کہ قیدی تے بنیادی ضرورت ءِ، خاص کر ایڷ ئنا دوائی ننے ضرورت مریک، ہندن کہ ارے دست و مروڑ نا ضرورت مریک۔ اور ڈرپ آتا ضرورت مریک، دا گڑاک کہ ارے ننے ملیرہ لیکن کم مقدار اٹ ملنگ اٹی ءُ، لیکن ننے زیادہ تر کہ ارے دوائی ہرا کہ داڑے استعمال مفسہ اوتے ہمون ننے ہرفرہ ایترہ تو ہندا مسئلہ ننے اریر، ایلو بجٹ ننا مست زیادہ اسکہ، داسہ بجٹ کہ کم مس تو قیدی تے کہ ارے دوائی پورو کپسہ۔ تو نم دا حوالہ ٹی لکھانرے بڑزا کہ بھئی ننے دا معدہ نا دوائی نا ضرورت ءِ یا کاٹم نا خل ئنا یا پریشانی نا، لیکن نم شوگر نا اور یا بلڈ پریشر نا راہی کیرہ ہراکہ داڑے پیشنٹ نا افس۔ جی بالکل، نن لکھانن تینا باقاعدہ نن انڈینٹ اٹ دا تینا ہراکہ ضروری انگا آئٹم آک اوتے نن کل ءِ شاغنہ، تعداد ءِ شاغنہ، لیکن ایڑے چونکہ پہ ایم ایس ڈی ٹی افک، داسہ تو بجٹ نا مطابق تمام دوائی تے کہ ارے کوئٹہ جیل ءِ تننگ ٹی ءُ، کوئٹہ جیل تقسیم کیک تا، ولدا ننا قیدی تا مطابق بھئی نما قیدیک چونکہ تعداد اٹ کم ءُ نما دا حصہ جوڑ مریک۔ اوتیٹن کہ ہرا ضروری انگا آئٹم آک او بھاز کم مریرہ، ہندا وجہ غان ننے کمی مریک۔ ہندا کمی ءِ ولدا پورا کننگ کہ نن ڈی ایچ او مستونگ تو کہ ارے رابطہ ٹی اُن، او گڑا نا گڑاس نن تو کہ ارے مدد کیک۔ دا ارا واری اوڑا ہننگ ٹی اُن۔ ننا ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ صاحب ہم دا منہ دے مست اوتے ریکویسٹ کرے، گڑاس دوائی ننے تسر ہراکہ ضروری انگا تسر۔ دا وخت آ بسنو دا قیدیک سلوکو تو اسہ قیدی سے پن نا۔ خدا بخش سر۔ دا خدا بخش نن تو سلوک ءِ، داڑان ہرفینہ کہ او اٹ وخت آن داڑے جیل ٹی ءِ اور انت مسائل آکو۔ تو اٹ وخت مریک نے داڑے جیل ٹی؟ سر تقریباً قریب نو تو مروئی کم سے کم آٹھ نو تو اللہ کم پیشی معاف کی سر۔ تو ہرا جرم اٹ بسس؟ سر، جنگ آ سر۔ جنگ کیسے؟ سر، کن تو جنگ کر، کن ستا پھر واللہ جنگ کر۔ ہاں؟ جی ہاں سر۔ اچھا، دا دندان منگنا جنگ اٹ پنا؟ جی ہاں سر، دندان کہ ارے ہم پنا، داڑ کہ ارے ہم خنجر لگانے اور سر کاٹم اٹ کہ ارے ہم لگانے اور اندرونی طور پر ہم کہ ارے بھاز جنگ اٹ سر۔ اچھا، داسہ دا پا کہ داڑے دا جیل اٹی انت مسئلہ غاک انو؟ سر، شکر الحمدللہ سر، ننے دنو کمی پیشی افک سر، ننا ہر وسائل پورے سر، ننا کہ ارے کھانا پینا نا زیادہ سر، علم نا سسٹم اور ننا دیر نا سلسلہ الحمدللہ اودے کہ ارے بھاز زبردست حساب اٹ ننے سر ٹائم ٹیبل نا مطابق ملنگ اٹی۔ اور پرچی نظام نن کہ سودا تے الحمدللہ سر ٹائم ٹیبل نا مطابق نن کچھ ہم سر دنو مسائل اف، نن خوش اُن سر۔ مشکل اف؟ نہ سر، الحمدللہ سر۔ پین فنکار اس ہم اریس؟ جی ہاں سر، فنکار اس ہم اریس اور شاعر اس ہم اریس سر، گلترنگ اٹی ہم کنک بسونو، گیت غزل آک اور کہکشاں ٹی ہم بسونو سر۔ گڑاس بنف۔ محبت میں یارو یہ کیسا مزہ ہے، نشہ ہی نشہ ہے، مزہ ہی مزہ ہے۔ محبت میں یارو یہ کیسا مزہ ہے، نکلا ہے جب سے جنت سے آدم، نکلا ہے جب سے جنت سے آدم، مقدر میں اس کے سزا ہی سزا ہے، واہ۔ سزا ہی سزا ہے، نشہ ہی نشہ ہے، محبت میں یارو یہ کیسا نشہ ہے۔ براہوئی نا شعر اس بنف۔ ہر کس اس نا خن تیان نشہ کرے، مشکل ءِ کہ زندگی ٹی سارا برے۔ خنکو نرگس جوڑ کو مثل اٹ برگ پان، خنکو نرگس جوڑ کو مثل اٹ برگ پان، بشخندہ کریسہ جوڑ تے او گٹ ال۔ ہر کس اس نا خن تیان نشہ کرے، مشکل ءِ کہ زندگی ٹی سارا برے، سارا برے۔ جمال خان، نی ہرا جرم اٹ بسنے؟ 302 سر۔ 302 انت اس کریس؟ سر، جنگ اٹی۔ اچھا، جنگ اٹ خالی۔ اٹ وخت اس داڑے پیشی دونی تو اسکا سزا متو؟ نہ۔ اچھا، نی تپا کہ دا جیل انا مسئلہ ساری نہیں ہے؟ زبردست سر، صحیح۔ صحیح ہے، برابر گڑا؟ جی ہاں۔ اور شاعر اس ہم اریس؟ جی سر۔ براہوئی ٹی شاعری کیس؟ سندھی سر۔ سندھی ٹی؟ جی سر۔ بنف گڑا۔ ہو درد وارن کھاں پچھو، اللہ کیئں تھا گزارن راتڑی۔ ہو لوک سارو ننڈ مٹھی میں کو نہ پائے جھاتڑی۔ ہو لوک سارو ننڈ مٹھی میں کو نہ پائے جھاتڑی۔ ہو درد وارن کھاں، ہو درد وارن کھاں پچھو، اللہ کیئں تھا گزارن راتڑی۔ تو چھڈیو بگو ما نہ چھڈیو آ، تو چھڈیو بگو ما نہ چھڈیو آ، توکے چاہیندم یار، درد فراق میں یار، ما گایاں تولے بگو سونا مجھا یار۔ عبید اللہ نوشیروانی صاحب، نم سپرنٹنڈنٹ جیل مستونگ۔ دا پابو کہ دا جیل اٹی، دانا اسہ وار تاریخی پس منظر ءِ پابو، ولے داڑے ہرا کہ قیدیک ءُ اوفتے انت سہولت تننگ؟ ہا جیل، سینٹرل جیل مستونگ، دا ہمو خان قلات نا اسٹیٹ نا دور نا جیل ءِ۔ دانا تاریخ بھاز متکن اسے۔ دا پاکستان نا جوڑ مننگ آن پد ولدا دا نا جیل ءِ پکا کننگ آن مست دا جیل مسنے کچا۔ اچھا۔ داسہ دا جیل ہمو سینٹرل جیل نا پن ارے مستونگ نا، داسہ ہم سینٹرل جیل ءِ، داٹی ننا حوالاتی قیدی ہم تخنگ کینہ اور میعادی قیدی ہم تقریباً 5 سال والا، 6 سال والا ہم ارے۔ ننا ٹھیک کیرہ، دا ڈسٹرکٹ مستونگ ءِ۔ مثلاً دا کہ ارے نا پارٹیشن آن مست مسنے۔ دا بالکل ہمو خان 1930، 32 ہمو دور۔ ہمو دور نا۔ ہمو دور۔ ہمو دور۔ دا وخت آ اٹ قیدی ءُ داڑے؟ داڑے 46 قیدی ءُ داخل۔ کیس دادے کہ انڈر ٹرائل قیدی ءُ، داٹی ہر قسم نا قیدی ننتون ارے، دا قتل نا ہم ارے، ڈاکہ نا ارے، دزی نا ارے، منشیات نا ارے، دا ہر قسم نا قیدی۔ اچھا، داتا کہ ہرا وخت ٹرائل مریک، اٹ وخت اسکان تخرے تا، اوڑان پد ہرانگ راہی کیرے تا؟ دا ٹرائل دادے کہ ہر ہفتہ داتا پیشی عدالت آتا مرے۔ جی۔ اے ٹی سی کورٹ ءِ، سیشن کورٹ ءِ، جوڈیشل مجسٹریٹ ءِ، قاضی نا عدالت ءِ، داٹی مرے۔ دا کس ئنا فیصلہ 2 تو ٹی مرے، کس ئنا 6 تو ٹی مرے۔ ہمو کیس ئنا مطابق کس ئنا سال ٹی مرے، 302 والا تے۔ و دا سزا آن پد ولدا دا قیدی تے نن مچ جیل ٹی راہی کینہ۔ چوہدارک دا قیدی تا حال احوال ہم مس، مستونگ جیل ءِ خنارے اور داڑے ننے آن مست ریجنل ڈائریکٹر محتسب خضدار نور خان محمد حسنی داڑے بس، ہرا قیدی تیتون حال احوال کرے اور ہر کس نا کہ مسئلہ سے، مشکل سے، او پارے کہ درخواست ایتبو، انشاءاللہ حکومتی کنڈان ہم کوشش مریک کہ دا مسئلہ غاک حل مریر اور جیل ئنا دا آتے ہرنگ ٹی ارے، دا متکنو جیل ئسے مستونگ نا اور نم ننا ٹی وی چینل بڑز ٹی وی ءِ ہرسا کبو اور انشاءاللہ داٹی نن نمے جوانو گچینو پروگرام نشان ایتنہ۔ قیوم بیدار ءِ موکل ایتبو۔ اللہ نما نگہبان۔